मानस प्रेमी श्रोता समाज, श्रद्धा, प्रेम, विश्वास के एक सुंदर कथा भाई। ग्वालिन मन, सखी मन माता यशोदा के पास में जाके भगवान श्री कृष्ण कन्हैया की शिकायत करथे। अच्छा। कहे, "मैया, हाँ। ए मैया, ए मैया, ए मैया, सुनत हस मैया, तै तोर कन्हैया ला समझा दे दाई, तै ओला बरज दे मैया, हाँ। तै ओला चेता दे।" हाँ। काबर? काबर? जिही मेर पाथे, तिही मेर छेक के रोक के हमला वो ताना मारथे। हाँ। मैया, हाँ। सुनत हस दाई? हाँ। अउ घेरी बेरी मारत हावय ताना। ए मैया, हाँ। सुनत हस दाई। हाँ। घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया हा, घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया, घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया हा, घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया, घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया हा, घेरी भेरी मारती। घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया हा, घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया हा, घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया हा, घेरी भेरी मारत हावय ताना संवर गोरिया। मानस प्रेमी श्रोता समाज, सखी मन, ग्वालिन मन, माता यशोदा के पास में जाके भगवान श्री कृष्ण कन्हैया के शिकायत करत कहे, "मैया, सुनत हस मैया?" हाँ। जमुना के तट मा जमुना के तट मा भरेल जाथन पनिया, भरेल जाथन पनिया। जमुना के तट मा भरेल जाथन पनिया, भरेल जाथन पनिया। सुनत हस मैया? बीच रस्ता मा मिलथे कन्हैया, मिलथे कन्हैया दाई हो। बीच रस्ता मा वो मिलथे कन्हैया दाई, मिलथे कन्हैया। तो जमुना के तट मा भरेल जाथन पनिया, अउ बीच रस्ता मा दाई मिलथे तोर कन्हैया। मैया, हाँ। सुनत हस दाई? हाँ। जब-जब जमुना पानी भरे बर हमन जाथन, हाँ, हाँ। तब-तब तोर कन्हैया हे तेन हा बीच रस्ता में मिल जाथे। हाँ। जइसे हम वो जमुना ले पानी भर के अपन गगरी में लेके आवत रहिथन, हाँ। पता नहीं दाई तोर कन्हैया कोन मेर लुकाए रहिथे। हाँ। अइसे तुक के गुलेल गोटी मा मारथे, हमर गगरी ला, हमर मटकी ला फोर देथे मैया। अच्छा। तै ओला बरज दे दाई, तै ओला चेता दे। हाँ। सुनत हस मैया? हाँ। अउ मारी के मटकी ला मैया, हाँ। मारी के मटकी ला गिरावय संवर गोरिया हा, मारी के मटकी ला गिरावय संवर गोरिया, मारी के मटकी ला गिरावय संवर गोरिया हा, मारी के मटकी ला गिरावय संवर गोरिया। श्रोता समाज, हाँ। वो सखी मन के, ग्वालिन मन के बात ला सुन के, गोठ ला सुन के माता यशोदा हे तेन हा कहे, "ए बहिनी, हाँ। ये तुमन का गोठियावत हव? हाँ। ये तुमन का बतावत हव? हाँ। हैं? हाँ। जइसन तुमन कहत हव ना, वइसन मोर लइका नहीं बहिनी।" हाँ, हाँ। हैं? हाँ। वो तो सुंदर, हाँ। सूत के उठथे, हाँ। माखन मिश्री ला खाथे, दूध दही ला पीथे, हाँ। अउ अपन गाय ला लेके चराए बर चल देथे। अच्छा। हैं? हाँ। काबर मोर लइका के ऊपर में, हाँ। तुमन फोकट के, हाँ। दोष ला लगावत हव? हाँ। हैं? हाँ। जइसन तुमन कहत हव ना बहिनी, वइसन मोर लइका नइ हे। हाँ, हाँ। सुनत हव? हाँ। अइसन नहीं, अइसन नइ हे सखी मोर कन्हैया, मोर कन्हैया। हाँ। जइसन तुमन कहत हो ना, वइसन मोर लइका नहीं बहिनी। हाँ, हाँ। सुनत हो? हाँ। अइसन नहीं हे सखी मोरी कन्हैया, मोरी कन्हैया। होती बिहनिया चरायल जाथे गैया, चरायल जाथे गैया। सुने हो? हाँ। होती बिहनिया चरायल जाथे गैया, वो चरायल जाथे गैया। तो अइसन नहीं हे सखी मोरी कन्हैया, अउ होती बिहनिया बहिनी चराय ल जाथे गैया। हैं? हाँ। अरे, जइसन तुमन मोर लइका के ऊपर दोष ल लगावत हो ना, वइसन मोर लइका नहीं बहिनी। हाँ, हाँ। हैं? हाँ। वो तो सूत के उठथे, माखन मिश्री ला खाथे, दूध दही ला पीथे, हाँ। अउ सुंदर अपन गाय ला लेके, हाँ। चराए बर चल देथे। अच्छा। हैं? हाँ। काबर मोर लइका के ऊपर में, हाँ। तुमन फोकटे के दोष ला लगावत हव? हाँ। हाँ? अउ फोकट पलोखी तय, सुनत हव? हाँ। हैं? हाँ। अरे फोकट पलोखी तय लगाथच संवर, गोरिया ला फोकट पलोखी तय लगाथच संवर, गोरिया फोकट पलोखी तय लगाथच संवर, गोरिया ला फोकट पलोखी तय लगाथच संवर, गोरिया। मानस प्रेमी श्रोता समाज, माता यशोदा के बोली ला सुन के जम्मा सखी कउवा जथे। अच्छा। अब कइसे करिन बहिनी? एक दिन माता यशोदा के पास में जाके फिर जम्मा सखी शिकायत करत कहे, "ए मैया, ए मैया, तैं हमर बात ला पतियावस नहीं, पर तोर लइका के करतूती ला तैं देख ले दाई। सुनत हस मैया?" दूध दही के, दूध दही के माते हावय गैरी, माते हावय गैरी। मैया, हाँ। तोर कन्हैया तें दाई, हाँ। पूरा दूध दही के गैरी मता के रख दे हे दाई। अच्छा। घर कुरिया के राही छड़ा के रख दे हे। हाँ। सुनथस मैया? हाँ। दूध दही के माते हावय गैरी, माते हावय गैरी। कले चुप जाथे बाजय नहीं पैरी, बाजय नहीं पैरी। सुनत ह दाई? हाँ। कले चुप जाथे बाजय नहीं पैरी, वो बाजय नहीं पैरी। अरे दूध दही के माते हावय गैरी, अउ कलेचुप जाथे दाई, बाजे नहीं पैरी। कहे, "मैया, हमन का बतई? तोर कन्हैया हे तेन तो पूरा दूध दही के गैरी मता के रख दे हे दाई। घर कुरिया के तो राही छड़ा के रख दे हे। अपन जाथे तो जाथे, अपन ग्वाल बाल ल संग म ले जाथे। नहीं अमरावय त एक के ऊपर एक के ऊपर एक चढ़ा देथे अउ चढ़ा के कइसनो करके अमर लेथे दाई। अरे दूध दही ला खा लेती, पी लेती, हमला नहीं अखर। पर तोर कन्हैया तो वो उपाई हे दाई। दूध दही ला खा के सीका ला टोर देथे, दहिया ला फोर देथे दाई। अइसन राही छड़ावत हे दाई। तै ओला समझा दे मैया, तै ओला चेता दे।" माता यशोदा कहे, "ए बहिनी, काबर तुमन मोर लइका के निच्चट पाछू परे हव?" अच्छा। "का मोर घर में दूध के कमी, दही के कमी, माखन मिश्री के कमी, का के कमी, जब मोर कन्हैया तुहर मन के हाँ दूध दही के चोरी करे बर जाय?" कहे, "हाँ मैया, हमन सच कहत हन दाई, हमन सच कहत हन। तै ओला बरज दे मैया, तै ओला चेता दे।" माता यशोदा कहे, "बहिनी, मैं ये बात ला नहीं पतियावंव। अरे भाई, मोर घर में का के कमी हवय, जब मोर कन्हैया हे तेन जाही?" माता यशोदा के बोली ला सुन के जम्मा सखी मन कउवा जथे, "कइसे करिन बहिनी? अरे, जब जब ये कन्हैया के शिकायत ला लेके माता यशोदा के पास में आथन, तब तब माता यशोदा हमर बात ला पतियाबे नहीं करे।" हाँ। सखी मन सोचत सोचत एक सखी तेन किथे, "बहिनी, एक काम करी। अगर कहीं तुमन मोर बात ला मानहू ना, तो एक काम करो। अपन अपन घर के सीका मन में एक एक ठन घंटी ला बांध दो। जब वो कन्हैया अपन ग्वाल बाल ला संग म लेके जब दूध दही खाए बर आही ना, तब अपन ग्वाल बाल ला एक के ऊपर एक चढ़ा के जइसे सीका ला अमरे ला धरही, सीका ला वो अमरही, तो सीका में बंधाए रही घंटी ह। जहाँ सीका अमराही ना, तो हाथ के परते डोलही, अउ डोलही तो ओमा घंटी बंधाए रही, तहू डोलही। अउ डोलही घंटी ह, तब ठन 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 की आवाज आए। जहाँ आवाज मिलही, चारों मुड़ा ले जम्मा सखी हे तेन ह ओला घेर लेबो अउ घेर के पकड़ लेबो। पकड़ के मैया यशोदा ला ला के देखाबो, तभे पतियाही, ये बार नहीं पतियाओ।" प्रस्ताव पास होगे भाई। जम्मा सखी तेन उहीच काम ला करिन। अपन अपन घर के सीका मन में एक ठन घंटी ला बांध। अब ये तरफ भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन अपन ग्वाल बाल ला, सखा मन ला संग म लेके जब दूध दही खाए खातिर बर निकलिन, हैं? तो एक सखी के घर में जब पहुंचिन ना, तब सीका में टंगाए वो दहिया, ओला अमरे खातिर बर ग्वाल बाल ला एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक चढ़ा के वो दहिया ला अमरे धरे। अब जइसे ओला अमरे ला धरिस तो हाथ के परते सीका रहय तेन ह डोल, अउ डोलिस त घंटी बंधा रहय तेन ह ठन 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 बाजे लगे। अच्छा। हाँ। जहाँ घंटी बाजिस, सखा मन कहे, "कन्हैया, ये तो बड़ा गड़बड़ होवत हे। ये सखी मन हमन ला पकड़े खातिर बर इहाँ घंटी ला बांध दे हे। अउ एकर आवाज कहूँ ओमन ला मिलत हे तो हमन ला पकड़ लिही, पकड़ के मैया यशोदा के पास में हमन ला मार गारी खवाही। अब कइसे करी?" भगवान श्री कृष्ण कन्हैया कहे, "देखो भाई, एक काम करो, चलो दूसर सखी के।" अच्छा। अब दूसर सखी के यहाँ गीन भाई। उहाँ घलो ओइसने चढ़ के जब अमरी, तो उहो देखथे घंटी बंधाय। फिर उहाँ ले वापस होगे, तीसर सखी के यहाँ चली। जेन सखी के घर में ओमन दूध दही खाए बर जाए, उही सखी के घर में घंटी बंधाए रहा सीका मन। ग्वाल बाल मन बड़ा उदास होगे। कहे, "कन्हैया, अब तो हमन ला दूध दही खाए पिए बर नहीं मिले। ये मन तो अपन अपन चतुराई ला बड़ा सुंदर चल गे। अपन अपन घर के सीका मन में घंटी ला बांध दे हे। अब का करी?" भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन अपन ग्वाल बाल मन ला उदास हालत में देख के कहे, "देखो भाई, मोर राहत ले तुमन उदास मत हो। मोर राहत ले तुमन कोनो प्रकार के चिंता ल मत करो।" भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन वो घंटी के तरफ नजर उठा के देख के कहे, "ए घंटी महाराज, जब तक मोर ये ग्वाल बाल, जब तक मोर सखा मन दूध दही नहीं खा पी ली ना, तब तक तै मत बाज।" भगवान के आदेश होगे भाई, भगवान के आर्डर होगे, आज्ञा होगे। घंटी महाराज कहे, "हव प्रभु।" अब जइसे भगवान श्री कृष्ण घंटी ला आर्डर दीन, हैं? घंटी बिचारा चुप। ये तरफ ग्वाल बाल मन दूध दही खाना पीना चालू। अच्छा। जब ग्वाल बाल मन दूध दही खा पी डरिस, हैं? तब कहे, "प्रभु, आपो मन कुछ तो प्रसादी के रूप में ले लो, हैं? कुछ तो प्रसाद के रूप में ही ग्रहण कर लो।" हैं? भगवान श्री कृष्ण कन्हैया कहे, "ठीक हे रे भाई।" हैं? अब भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन वो सीका के पास में पहुंचिस भाई, अउ दहिया ले दही ल निकाल के बस मुंह मा डारे ल धरिस, हैं? वो घंटी रहा तेन ठन के बाज। अच्छा। जहाँ घंटी बाजिस, भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन वो घंटी के तरफ नजर उठा के देख के कहे, "वाह घंटी महाराज, अरे भाई, मोर ग्वाल बाल मन दूध दही ला खइन पीन, तब तक तय नहीं बाजे, हैं? अरे मही तोर का बिगाड़ कट रहे भैया, जेमा मोला पकड़ाए खातिर बर तय बाजत है? अरे मत बाज ना भैया, हैं? तय मत बाज।" हैं? घंटी बिचारा हाथ जोड़ के कहे, "वाह प्रभु, तोर अपरंपार लीला है। प्रभु, तय मोला जनम का के दे है? घंटी के। मोर काम का सौंपे है? जब जब भगवान ह प्रसादी पाही, तब तब मोला बाजना है। अब तय स्वयं प्रसादी पावत हे प्रभु, अउ तय कहाथस मत बाज की। हैं? त प्रभु, अरे भाई, जेकर खातिर बर तय मोला जनम दे है। अच्छा। हैं? जेकर खातिर बर तय मोला जनम दे है, अब मैं कहूँ अपन काम ला नहीं करा तो, त मोर जनम तो अब व्यर्थ होगे प्रभु, हैं? अब तही बता मैं का करो?" भगवान श्री कृष्ण कन्हैया तेन मुस्कुरा देथे भाई, हैं? उही बात ला वो सखी मन माता यशोदा के पास में कहाथे, कहे, "का बतइन मैया, हैं? तोर कन्हैया तो अइसन उपाई हे दाई, हैं? कि ओकर पाँव म पहिरे जेन पैजनिया हे ना, जेन कोनो डहर खेलत रहिथे, कूदत रहिथे, त छुम छुम बाजत रहिथे, हैं? अउ जब दूध दही के चोरी करे बर जाथे, त ओ पैजनिया बैरी ल घलो का हो जथे, त उहू नहीं बाजे, हैं? अइसन तोर कन्हैया हे दाई, तै ओला बरज दे मैया, तै ओला चेता दे।" तो मानस प्रेमी श्रोता समाज, ये वास्तविक बात हे भाई। भगवान के बगैर तो पत्ता घलो हाले डोले नहीं, हैं? तो वो तो भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे, तेन दूध दही के चोरी करे बर जाथे भाई, तो वो पैजनिया बैरी कहाँ ले बाजे, हैं? उहीच बात ला वो सखी मन माता यशोदा के पास में भगवान श्री कृष्ण कन्हैया के शिकायत करत कहे, "ए मैया, सुनत हस दाई?" अउ दूध दही के दूध दही के माते हावय गैरी, माते हावय गैरी।" कल चुप जाथे बाजय नहीं पैरी, बाजय नहीं पैरी। सुनत हस मैया? हाँ। कल चुप जाथे बाजय नहीं पैरी, वो बाजय नहीं पैरी। हैं? हाँ। मैया, हाँ। सुनत हस दाई? हाँ। अरे दूध दही ला खा लेती, पी लेती दाई, हमला नइं अखरती। हाँ। पर नुकसान जबरदस्त का करथे? हाँ। सुनत हस मैया? हाँ। अउ मार के मटका ला मैया, हाँ। दूध दही ला खा लेथे, पी लेथे, सीका ला टोर देथे, अच्छा। अउ दहिया ला फोर देथे दाई। हाँ। तै हाँ। बरज दे मैया, हाँ। तै चेता दे हाँ। मैया, हाँ। अउ मार के मटका ला गिरावय संवर, गोरिया हा मार के मटका ला गिरावय संवर, गोरिया मार के मटका ला गिरावय संवर, गोरिया हा मार के मटका ला गिरावय संवर, गोरिया। मानस प्रेमी श्रोता समाज, सखी मन के मुंह ले जब भगवान श्री कृष्ण कन्हैया के बार बार के शिकायत ल सुनथे, अच्छा। तो माता यशोदा के जी हे तेन कउवा जथे। हाँ। कि वास्तविक में का ये कन्हैया हे तेन दूध दही के चोरी करे बर जाथे का? अच्छा। हाँ। माता यशोदा हे तेन भगवान श्री कृष्ण कन्हैया ला बुलावत हे, कहे, कन्हैया, हाँ। ए कन्हैया, हाँ। कन्हैया, हाँ। एती आ तो। हाँ। नानकुन कन्हैया भाई, हाँ। माता यशोदा के सुंदर आवाज ला सुनते, हाँ। दौड़त आवत हे, कहे, अच्छा। का मैया? हाँ। कहे, कन्हैया, हाँ। तै सखी मन के यहाँ दूध दही के चोरी करे बर गे रेहे? हाँ। कहे, नहीं मैया, हाँ। मैं कोई चोरी नहीं करे हँव। हाँ। कहे, देख कन्हैया, हाँ। तै सच सच बता दे। हाँ। का बात हे? हाँ। काबर चोरी करे ल गे रेहे? हाँ। कहे, मैया, मैं कोई चोरी नहीं करे। हाँ। कहे, कन्हैया, ये सखी मन, ये ग्वालिन मन, हाँ। तोर रोज रोज के शिकायत करथे, अच्छा। कि दूध दही के चोरी करथे कि। हाँ। कन्हैया, हाँ। अरे का हमर घर में दूध के कमी, दही के कमी, माखन मिश्री के कमी, काय के कमी हे कन्हैया? हाँ। तै मोला बता। हाँ। मैं तोर बर पूरा करिहँव। अच्छा। पर ये सखी मन के रोज रोज के मैं ताना ला नहीं सुनँव। हाँ, हाँ, हाँ। माता यशोदा भगवान श्री कृष्ण कन्हैया ला बार बार पूछत हे। माता यशोदा के बोली ला सुन के कन्हैया कहे, मैया, मैं कोई चोरी नहीं करे। हाँ, हाँ। कहे, देख कन्हैया, हाँ। तै ऐसे नहीं बतावत। हाँ, हाँ। अब तै ऐसे नहीं बतावत। हाँ। आज मैं तोला बगैर बांधे छोड़ँव नहीं। हाँ, हाँ। मैं आज तोला सजा देच लूहूँ, बांध लूँ, अच्छा। तभे छोड़हूँ, ये पार नहीं छोड़ँव। हाँ। माता यशोदा भगवान श्री कृष्ण कन्हैया ला बांधे खातिर बर उपाय काय करत हे भाई? हाँ। देखिन, भजन के हमर ये अंतिम कड़ी बतात हे। हाँ। प्रभु ला बला के, प्रभु ला बला के बांधन ओला लागे, बांधन ओला लागे। हाँ, माता यशोदा हे तेन भगवान श्री कृष्ण कन्हैया ला बुला के भाई उखल के तीर म खड़ा करा दी। खड़ा करा के घर के भीतर ले एक ठन डोरी ला ले, कहे, कन्हैया, तै अइसे म नहीं माने। हाँ, हाँ। तै अइसे नहीं बतावत। हाँ। आज मैं तोला बांध लूँ तभे छोड़हूँ, ये बार तो छोड़बे नहीं करँव। हाँ, हाँ। हाँ। प्रभु ला बला के बांधन ओला लागे, बांधन ओला लागे। सुने जी। हाँ। डोरी के लानत ले जीव कौआ गे, जीव कौआ गे। सुने भाई। हाँ। डोरी के लानत ले जीव कौआ गे, मैया के जीव हर कौआ गे। प्रभु ला बला के बांधन ओला लागे, अउ डोरी के लानत ले मैया के जीव हर कौआ। हाँ। भगवान श्री कृष्ण कन्हैया ला बांधे खातिर बर माता यशोदा हे तेन घर के भीतर में जाके एक ठन डोरी ला धर के ले। अच्छा। अउ ला के उखल के तीर म खड़ा करा के हाँ। एक भांवर लपेट के गठान ला पारे ल धरी। हाँ। हाँ। जहाँ गठान ला पारे ल धरिस, गठान पारे के बेरा डोरी छोटे पर गे। हाँ। माता यशोदा हे तेन हाँ। मने मन सोचथे, "अतेक हाँ, बड़ डोरी ला ला, हाँ। हैं? ये डोरी छोटे कइसे पड़थे?" अच्छा। हाँ। कहे, "कन्हैया, तै इच मेर खड़े रहा, तोला बगैर बांधे तो मैं छोड़ँव नहीं, हाँ। बांधिच लेहँव तभे छोड़हूँ, ये बार नहीं छोड़ँव, काबर अइसे तै नहीं बतावत।" हाँ। फिर डोरी लाय खातिर बर चल दिस भाई, अउ डोरी ला लाय के, हाँ, फिर एक भांवर लपेट के बांधे ल फिर धरिस, हाँ। फिर गठान पारे के बेरा, अच्छा, छोटे हो। हाँ। हाँ। माता यशोदा सोचथे, का? "अतेक बड़ डोरी ला ला, हाँ। हाँ। तभो ले ये, हाँ, छोटे कइसे परिस?" कन्हैया, मैं आज तोला बांधिच लूँ, तभे छोड़हूँ, ये बार तो मैं तोला छोड़बेच नहीं करँव, हाँ। हैं? हाँ। तै इच मेर खड़े रहा। हाँ। भगवान श्री कृष्ण, वो लीलाधारी, हाँ। मुस्कुरावत भाई, हाँ। सुंदर अपन लीला दिखावत हे। हाँ। माता यशोदा हे तेन बार-बार, बार-बार डोरी ला धर-धर के आवत हे, हाँ। पर वो डोरी जम्मा छोटे परत जात हे। अच्छा। घर के डोरी ला ले, नगर भर के डोरी ले, हाँ। पर भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन, हाँ। नहीं बंधे हाँ, भाई। हाँ। काबर नहीं, काबर? बंधे भाई? हैं? हाँ। माता यशोदा के मन के जेन भाव वो समय हाँ। रहिथे, हाँ। कि मैं बगैर बांधे नहीं छोड़ँव। हाँ। हैं? हाँ। अउ जहाँ मैं नाम के चीज हे भाई, वहाँ, हाँ। भगवान के प्राप्ति नहीं होय। हाँ, हाँ। हैं? हाँ। मैं ही तो अहंकार हे। हाँ। हैं? अउ अहंकार में भगवान के, हाँ। प्राप्ति नहीं होय भाई। हाँ। हैं? हाँ। एकर सेती भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन, हाँ। नहीं बंधावत। अच्छा। हैं? हाँ। माता यशोदा सोचथे, हा दाई, मैं अतेक डोरी ला लांव, हाँ। हाँ। आखिर ये कन्हैया बंधावत काबर नहीं हे? हाँ। मैं का करँव? मैं, हाँ। कइसे करँव? ये, हाँ। सखी मन के रोज-रोज के ताना-बाना ला मैं कइसे सुनँव? हाँ। हैं? हाँ। माता यशोदा भगवान श्री कृष्ण कन्हैया के पास में जाके, हाँ। हैं? हाँ। आंसू ढार के रोवत कहे, "कन्हैया, मैं का करँव कन्हैया, मैं कइसे करँव कन्हैया? ये सखी मन, ये ग्वालिन मन तोर बार-बार शिकायत करथे, मैं कतेक ल ओकर मन के ताना-बाना ल सुनँव कन्हैया, मैं का करँव?" अच्छा। माता यशोदा के आंखी ले भाई आंसू के धार गिरे के चालू हे। जब वो प्रेम के आंसू के धार ल गिरत भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन देखिस भाई, तो भगवान श्री कृष्ण कन्हैया, वो माधव मुरारी नटवर गिरधारी श्याम बिहारी हे तेन आंसू के धारी मा, सुनत हस भाई, भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन भाई, आंसू के धारी मा बंधावे संवर, गोरिया हाय आंसू के धारी मा बंधावे संवर, गोरिया हाय आंसू के धारी मा बंधावे संवर, गोरिया हाय आंसू के धारी मा बंधावे संवर, गोरिया आंसू के धारी मा आंसू के धार मा बंधावे संवर गोरिया हाय, आंसू के धार मा बंधावे गोरिया। मानस प्रेमी श्रोता समाज, हाँ। वो भगवान माधव मुरारी नटवर गिरधारी हे तेन, वो लीलाधारी हे तेन, हाँ। हैं? हाँ। सुंदर वो प्रेम के आंसू के धार ल जब गिरत देखिस भाई, अच्छा। तो उही प्रेम के आंसू के धार म बंधा जाय। हाँ। तो भगवान ला पाए खातिर, हाँ। बर चाही का भाई? हाँ। सिर्फ एक प्रेम, हाँ। एक श्रद्धा, हाँ। एक विश्वास, हाँ। हैं? हाँ। यही श्रद्धा, यही प्रेम, यही विश्वास, हाँ। के सुंदर-सुंदर हमला कथा मिलथे भाई। हाँ। हमर इही रामायण, हाँ। इही वेद शास्त्र। अच्छा। हैं? हाँ। देखो ना वो महान भक्तिन माता सबरी के, हाँ। सुंदर वो कथा। हाँ। जेन पहिली जन्म से भगवान के प्रति श्रद्धा लगाइस, हाँ। आखिर ओला दूसरा जन्म में भगवान, हाँ। पारब्रह्म परमेश्वर के प्राप्ति हो। हाँ। वो सुंदर कथा देखव, वो, हाँ। केवट जी के, हाँ। जेन पहिली जन्म में भगवान के मात्र चरण ल छुए खातिर बर तरसत रहिस, अच्छा। जेन दूसरा जन्म में भगवान के चरण ल धो के अपनो तरगे, हाँ। हैं? हाँ। अपन कुल परिवार ल तार दे। हाँ। तो भगवान ल पाए बर, हाँ। चाही का? का? सिर्फ एक श्रद्धा, अच्छा। एक प्रेम, हाँ। विश्वास। हाँ। जहाँ श्रद्धा, जहाँ प्रेम, जहाँ विश्वास हे भाई, हाँ। उहें तो भगवान के प्राप्ति, हाँ। हो। हैं? हाँ। मानस प्रेमी श्रोता, हाँ। समाज, एकरे सेती तो कवि मन के कहना हे भाई, हाँ। हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रगट होई मैं जाना। भगवान हर जगह व्याप्तमान हे, हाँ। पर भगवान ला पाए खातिर बर चाहिए का? हाँ। सिर्फ एक श्रद्धा, अच्छा। चाहिए, एक प्रेम चाहिए, एक, हाँ। विश्वास चाहिए। हैं? हाँ। जैसे, हाँ। माता, हाँ। यशोदा के, हाँ। वो प्रेम के आंसू के धार ला जब देखिस, हाँ। तो भगवान श्री कृष्ण कन्हैया हे तेन, हाँ। सुंदर उही, हाँ। आंसू के धार में भाई, हाँ। बड़ा प्रेम से बंधा जाय। अच्छा। तो मानस प्रेमी श्रोता, हाँ। समाज, ये तो रहिस भाई, हाँ। भगवान, हाँ। माधव मुरारी नटवर गिरधारी श्याम बिहारी के, हाँ। एक सुंदर भजन, हाँ। कि भगवान ला बांधना हे, हाँ। तो प्रेम से बांध। अच्छा। प्रेम में ही भगवान के, हाँ। प्राप्ति होथे। हाँ। तो ये रहिस कथा भगवान श्री कृष्ण जी के, हाँ। एक सुंदर, हाँ। चरण कमल में श्रद्धा पुष्प अर्पित भजन। हाँ। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय।